Zi momodöi ulidanö ma'e'a, he fönura, he bao dödöra, börö me lö la'ila-ilami. Ba tola uhoda wara ba, me modöra ba dete danö. Tenga khöra misa e. Tenga amatörö wara sa iru. Amatörö wara ke kasa bauri ko ba kulina. Me na na lö ba ba me ki yau ke ba, mas na ina mas ni ma dei mo. Kula ke ya na la dödö ku me papi dödö ku me boni mo wi mo ku ma na lai dong mo ku te. Ana ba tola ila khögu ha, ba lö kisimanga ia khögu, ba lö önia khögu. Mana tema falawu iforeke danö tasibayania. Ba bulo ke dödöu lö möi tibayau ama ifita, mo sibu ia khögu, mo pakha khönia tuawanö, mo mate, mo omonia. Ha, ya, ya, ba nomo. Ha, ila takate, ada tölu ra ba nose, ada rua taka ba nomo, ma, ono, mala. Ada tölu ra ba. Ula ke kura mo sai mo, ula tiba de ya mo ke sop ka. Ate ya mo. Ba nomo ya babu ya ko. Ate bolo ke de mi wa ke le le ya ba talai ko tinya ya kau sop. Ate fefu wene na wale, he fönuna mausa ama eno. He me le mi kamo ia. Ba he fönu to wo ke bolo to wo ke bolo mo tra ba na na to wo e. Na uli mo masua ta ka bolo no se ku mate ya mo ni bilau lau. Teni fatu dani ra ngomo deni to. Pura mana tana de jua ma me loe le bini bini yo. Kami ka badana dani ba pakai maru na ba na tana tunya ba buru. Ba uhoi ba ba hano. Me mo na sa so na ba de ke dani be Lowalani. Me lo na sa sina te da. Uhoi ba ba ha ba ya ye fa ke me Lowalani na ba lo ko do ra. Funa ba na ba li. Funa ba na ba ne li. He bu jo ba. Jo ka ba. Funa ba na be ko ko ko. Funa ba na ba nura ba nono alawe. Ya ifatalu iku. Ya Lowalani tanefa'ö. Ba botomi, ba nosomi, ba wa'auri. Ia misöda hali takini. Ba ia misöda howu-howu ba dao nodi sini. Ina tora la tei tei kira dania. Me moskodra ba kuli dania upa kifai kini. Ba mena mo mate dao kidania ba mane e. Na wetu hai, mi to hai. Mo ka utu böku wetu ahö. Ba mo ka böku böku ci baya ahö. Ba fai kino nora. Mo mane sehate. Ba ereke ko ira ba panua to banua. Ereke ko ira na tusi mo isöra. Ba ia te'efa'ö khömi na wa lö wamakao ia ama. He ba botomi, he ba taonomi, he ba kurifömi, he ba komayasana, ba fefu na wa lö oi tödödö wamati. Ba ia ibokai Lowalangi. Fefu na wa lö zabu dödömo. Ba ia ibokai Lowalangi. He ono dea. Khögu moi töra la khögu nomo ba lö uila ia. Moi yöli la rokuna ia mo ba nomo ba lö uila. Na hau ba lio bö'ö. Na lö na iwe de ira mane te mane. Mau, mane, mane. Lawa na ini mai sete na nini na nyata kitu mane soe. Ira loku ba. Ada bisa mane la bisa mane. Ada la re kuwi lai, ya na re mai de de iru si mane ba kanu kai na rau. Kade fe bu ina na ba le ku ku no. He ama we sibaya wa matrina. Sibaya wa matirina, mai lu wa bako ka kina wa nene. Ba tu wa ala. La we la utas ke kani hame lo ba ba tu we mo mi ka ba. Ne ya halo. Kana he ku na la ne, aci mate. Kana mana ya u ku ba ba mo. Ada na ya uhoi ba ba he, abo ra ki ku ra na. Ba uhoi ba ba ta mo sa. Ba uhoi ba ba tu au no te, abo me sana lo ya lima no. Baru tena urusa ra mi ti fe. Urusa ku kata-kata ba u. Abai ini ono, lö niha. Börö ya'o tote ba, lö niha. Tenga fa lö niha möi cuma mi. Börö atö ya'o ba no. Mua kami na ma atö date lu da ma atö ya'o ba no. Atö daru ba no. Na, lö enoni ku saya ka. Ba do fe kuna ba lö ku to to no. Fe kuna ba lö wenu ini. Ba ya ifatalu ito ni Lowalangi saya. Ba Yesu Keriso ba Eheha ni'amoni'ö. Danefa'ö khömi fefu na wa lö wenu, na wa lö fao lölö, na wa lö fötö. Ahera mosila tehe. Hania? Hele hera mosila bakateto. Sona sanggi. So. Ayo no mau sana. Wala to ba kasi tayo. Mana no bekoli so ira. Ba ya, iru kira huo mute. Sapua kadeli terakhir kadenya mama mabutu. Wai no. Dapat ba ko bi? Masa tidak ni menamo kena ya. Sapa to chef mabuma. Sapato sefu mama. Kausono tu ko. Lokokanate jare dan yahopa. Esiso ate esigate. Sose. Mami Ban. Börö kofi dua na dola ono macu ya ke. Baheti me pernah he ke sama ku itu. Lo ai pa usara kamu ati. La bateu mane me mo faya ke sini. La ke we ba ni ke jana kamu. Mo saya ka. Ba ero mo ba ya. Ero mo la me ira mo te ba ko. Mo ba ya. Saya ada ada di saya. Sa puasa na sana mo ba ni ida. Ha? Balaba. Ina fauwe ra. Ai fauwe ra suaya. Ba döi Lowalani ama, ba döi Yesus Kristus, badi kita. Ya idana dena liku ma boleh. Ya kawan punya mati balatan saya tahu cakap lo saya angkat banu ya. Kita di kerajaan lain Yesus Kristus. Maka umi malu, fefu na ke cokur. Ole ya akan ifa datasi mi ba no Lowalani baca uruk ba manu. Fefu na bale bale li. Ka cokur, mahoi pa. Esa re wesa hat. Ya tobali dali ka to kutum. Fefu bale li cokur. Börö mo mi'ogo. Ole ya akan pola ke no Lowalani. Fefu ni be mi kemati. Ba ya salah ini ba bali aku masih libat. Kadang wala be. Ya salah ini ba kota mi. Aku ba sedana mi. Ba ya itu kaki mi ogo Lowalani. Ya'o ba coru. Börö mo mi mo fala ke mi ta aka. No sete ba ta aka mi. Ada ba döi Lowalani ama. Ba ba döi Yesus Kristus. Ba ba döi kehena mu. Amin. Bayai kamu kuati. Kenana ya. Ah, kita kan isinya anak. Segana, segire, segire. Bano alu ira, bano akau ira, he ono masua ira, he ono alawe. He si so ba kate, he si so ba kate. Bano alu ira. Selain itu, Bate di no la be a di ke. Baina yau ke silen ke la ka kotora. Bano sola ba wau ira. Ba silen la ka ho ate. Ba me dua mana ba ko kana ko kana. Ba mendrua manö khöguna wale, tapi ke ke ra ko le. Bokai khöra ma dela howu-howu. Bokai khöra dela harazaki khöra. Ena'ö ösalahini khöra. Ba zinöndrara, ba halöŵöra, ba wa'alio, si no labe'e ade, me no aka'u, me no aluhu, me no ade. Me lö olifu ira göi dasibayara. Me lö olifu ira zokhö ya'ira, no la'obeluka, no lafolakhömi, no lafosumange, irege, irege. Ba hiza, me ya'o nene, nara sa'i, ba hiza, lö fa'udu sibai ya'o, ba fefu ina wale si no labe'e ade. Ba Ya'ugö ösulöni khöra ba wa'alio. Ya'ugö ösalahini khöra ba wa'alio. He ba gohitö dödöra. Gofu hadia ni'era-erara. Ba Ya'ugö öbe'e gera-era ba dödö nama si nina ade. Ena'ö i'ila igogohe da talifusönia ade ba wali fufu ba he si iraonora. Ena'ö öbe'e he amökhö ni'atua khöra. Ba wanuturu lala khönia. Ba wanobakha khönia, ena'ö tola i'ila igogohe si tatali khönia. He ba lala si sökhi, ba he ba ginötö hadia doguna zo'ati ba talifusönia ade. Ya ba, döi möu ade ni'adögu ade ama, ya'o so tö inara da'a, ni'atö ya'o wa toröi ba gulidanö ade. Darua dada ina Meri ade. He wa na lö sanati nina Meri ade, ba mu'ura hu tö börö monoka ania da'o. Ba fefu nena wale göi ba dödöra. Fönura, he ira ama Meri, ba he ira ama Tirina, ba fatalui göndra mua di suku fefu. He ono alawe ira ono matua, he si so ba da'e, ba he si so ba da'e ni suku fefu. Ya Lowalangi gane fa'alade khömi fefu ba khökhömi ba ngokomi ba onomi. Ba halöŵömi, ena'ö böi mube'e ba howu-howu khömi, ena'ö böi mube'e ba harazaki khömi, si otarai Lowalangi ba khömi fefu khömi. Ya teboka ba nera-nera nama singa adu. Ba lala. Ba döi Lowalangi Ama. Ba döi Yesu Keriso. Ba döi Tuhan. Amin. Nah, itu ya, aku udah dapat, ya. Tamane habi ini, orang yang mau bayar aku. Oh, yang mana aku begini? Mana bayar tubuh? Ayo, Ratu. Apa, dengar itu, berusaha, itu bilang berusaha. Kasih, Bang. Bagi-bagi. Dia mau Riko, Bapak. Tahu Riko. Ada, ada, ada. Nah, lu nggak ada orang komite, Bapak, ini malah Riko. Mas, cuma ke bahas, sama cuma cinta. Kafite bu. Mana kafite bu, paman? Acua. Mana mali, mana mali? Kafite. Pergi ya. He, masa aku ibu. Tungani aku. Dia kafite. Udah sahur, so, usaha kota mau dia kita masih ni mai, Pak. Ese solo. Ya, otoma, ya, otoma. Ah, sengaja. Sengaja. Lo, enate. Enate tahan mana mito sama ilau. Hana lö, ya, ya, mana? Minum, minum. Baca mana, Befu? Mua, mua. Oh, ya, mua. Hai, mana, mana, mua. Ayo, ori ke baca, aco. Itu kasu. Kerja, oh, ya, sampai sama. Barang kalau sakit ya. Haruslah fokus. Ya, baca nyo ke sungai. Bisa tuh. Ayo, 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 ayo. Pembukaan cari mah, nak kan. Nah, nah. Itu pada. Kalau ya, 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 ya. Assalamualaikum. Kafite aja dulu ya. Ini tuh. Waalaikumsalam. Tahu, Fai. Ruangannya apa bacanya? Ruangannya, ya, siapa, Mas? Lila tuh soalnya. Hormat nama satu nanya. Hari tadi ya nilainya labu. Hari tadi na. Ila kau babar me ocane olau. Tadi saudarinya, ha? Saudarinya. Ya, saudari. Saudari. Iya, masih ada. Eh, Dina. Halo, malam. Ini nih, gue ada deh. Kasih cewek-cewek baru. Ya, iya. Acua. Belum buka pulang aja.